Imashinalla mashikuna, kunanka ñukanchik raymikunamanta rimakrinchik. Kapak Raymipika tukuylla ayllukuna tantarishpa may sumak raymita kawsanchik. Chay raymipika ashta mikunakuna, upyanakuna, sumak takikunapish tiyanmi. Markan tayta, markan mama wasipika achika tushuykuna rikuchinkuna, shina ajakuna, wikikuna, sarawikuna, may sumak tushuykuna rikuchinkuna. Inti Raymi punllapika, tukuy ayllukuna tantarishpa, Tayta Intita kushichinkuna. Tayta Intipak runakuna chaskinkuna sumak murukuna, sumak wiwakuna, sumak sachakuna. Chaymanta tukuylla runakuna yupaychani nishpa chay raymita rurankuna. Kulla killaka tarpuna pachami kan. Kay raymipi warmita, allpata, yakumamata, muyutapash kushilla ruranami kanchik. Pawkar Raymika llullu murukuna tantana pachami kan. Kay pachapika runakunapak mikuna rikurina kallarin. Saraguro runakunaka llullu murukunata hapishpa, yanushpa, mashikunawan mikushpa, takishpapash sumaymana kay raymita rurana katina kanchik, mashikuna. Ñukanchik kawsaypi sumak raymikunatami charinchik. Yupaychani mashikuna, minchakama.